Stonchuxi chikava ntixa ntituve ntitsi kue na, nivi ñoo kue na ka'an sa'an Ñuu Savi, kue ntixa ntituve yo kue na vatsi Ñuu Kanu kacho, a Ñuu Xnuviko ito, tono saa kua tsino sa'an lo. Cha yo ntanchiko kuntakani ña kuu kua uvi, ña kuu nchi nchatu yo kue na tsinu ini Stonchuxi. Tono ñoo kuu ña ntakani tu'un Stonchuxi. Cha yo kuu ña ka'an cha, ntakani cha apóstol Pablo, ka'an tsachu Stonchuxi ntsachun cha apóstol Pablo yo tono nuu carta xina ra ña kuu ña Corintio yo, capítulo 15 yo ra na kitsa ko ka'vi ko ña kuu kua 50 ncha 54. Yo na ka'vi ko tono kii vichi ña kuu ña tu'un Stonchuxi sa'an mee ko. Cha tono mee ra kusii ini yu ntsa'a Stonchuxi in sa'an lu ka'an. Tono kachi yu tatsa'vi Stonchuxi tono ña kuu sa'an chila lu ka'an yu ra mancha ta ña inka yu 17 kuiya mancha saa sana ni kitsa ka'an yu ña kuu sa'an chila lio, na koo ta ña lu na kacho ta ntsi ntsio ña na kacho ra. Koo ña kuu sa'an chila yo ni ka'an yu ta lu. Mee so ña kuu sa'an ko ntsi ka'an yu. Tono ña ni kutu'va ña ntsa'nu na kacho cha. Tiempo vichi ra kua'a kue ña kuachi lio ra tono ña ka'an vii sa'an chila cha ña sani kue na ntsa'nu tuku na kacho ra ni yee tuku na ka'an tuku na kacho cha te. Ña kuni kachi ko yee in tundo'o titsi tu'un yo vari yee kue na ntsa'nu ra kukanu na ka'an na sa'an ko. Cha nuu va'a vari ña kini yo ra nchikai xini na ña koo ya'vi na tatu ka'an na in sa'an, sa'an ka'an yo. Cha tono mee ra ña kutuni ini yu na kacho ra sa'an ka'an yo ra Stonchuxi kuu ya ntsa'a sa'an ka'an yo, suu nchi kuu ña ni tsa'a sa'an yo. Tsa ña kua tatu Stonchuxi kuu ya ntsa'a sa'an ka'an yo ra mee ko ra kue tsiniñu kukanu yo ka'an ko sa'an yo. Vari Stonchuxi ntsa'a sa'an lu ka'an yo. Cha te ña sa kua tachi kini yo ra sachuin nuu ñuu nche'e yo. Cha ki'via xini kue na ra ka'an na sa'an, tatu ka'an na sa'an Ñuu Savi ra koo ya'vi na. Tsiniu ka'an na sa'an chila, saa sana yee ya'vi na ka'an na. Cha suu saa vi, suu saa vi, tatu kua kue ntitsi tono ka'an kue ni sa'an ko, cha ka'an kue ni sa'an ko ra ka'an tuku kue ni sa'an chila tu, ka'an tuku kue ni inglés, ka'an tuku kue ni tu, ka'an tuku kue ni inka sa'an, va'a vi ña ki'in nuu sa'an ka'an ni ra saa kuu ña va'a. Cha ña ña va'a kuu ña te kue kuu ña ka cha ña ni kutu'va ko inka sa'an ra nka'an ka sa'an ko suu ñaka vi. Vari tono ñaka kua sa'a ñayivi yo na kacho tono ña ntuñu'u sa'an yo. Cha Stonchuxi ra kue kuni ya ña ntuñu'u sa'an yo. Cha tsa ña kua tono kii vichi ra kuni yu ntakani sa'an mee ko tono ña tono tu'un lu yo kii vichi. Cha na ka'vi ña cha tatsa'vi Stonchuxi tono kachi saa kusii ini yu cha ni saa ni ta'an kue ni kuu ña kunkatsi kii vichi. Tokua na ntakani sa tu'un lu yo. Cha tatu nkuu tuku ra inka tuku chancha ra tiin kue ni in tiempo lu ra kunchee kue ni tono tu'un lu yo ra tsika yu nuu kue ni tono ña tatu kumi kue ni ña tono tutu Stonchuxi na kacho. Cha ña Biblia kacho. Cha tatu kumi kue ni kunchee tuku ni tono ña kuu nuu ña kunka'vi yo. Sa tokua na ku'un na tono yee in tundo'o na kacho vari kua'a nuu kue nivi tono kue na kua'an kue ña ve'e ñu'un kachi na vari sa'a na na'a nuu. Tono kua'an kue na nuu ntututu kue na na kacho cha ña tsa ña kui domingo, tsa ña kui suato ra kua'an na ka'an na, te kua'an na ra kue kutuni ini na nchi tsa'a kuu ña kua'an na. Cha ña kuni kachi nuu tono ntixa ntoko tono kii vichi. Tsa'a ña kua'an ve'e ñu'un kuu ña ntaki'o consejo Stonchuxi, ntaki'o tu'un ya, tokua kuu koo ña. Cha inkai kuu ña kua'an ntakua'a ko tatsa'vi ya vari va'a ini ya tsio sa'a ya in kii koo nuu ñayivi yo. Tono mee ra kachi yu kua nti'o ni kua kunti'i kii nuu ñayivi yo. Nti'o ni kunti'i kii nuu ñayivi yo kunkitsa kii ra kunti'i kio kuni ña kuu kuñu yo kunti'a. Cha ña yee ino yo ña kuu espíritu kacho ña kuu ña yee ino. Ñoo ra ma nti'a, ñoo ra kuanu in ino. Cha tsa'a ñoo kuu ña tsiniu satu'va ko. Mancha vichi ña yee nuu ko nuu ñayivi yo ra yo'o kuu ña ntantuku ko nchi kuu nuu kuntsaa ña kuu ana lo kachi mee ko sa'an ko ntatsaa ntitatu ña. Cha ña kuu ña kua ka'nu ka tsini kutuni ino yo ri kua'a mee so na ra kue kutuni ini na. Nchi tsa'a vi ña tsa'an na in ve'e ñu'un. Yee na ra kua'an na ve'e ñu'un tsa'a ña kantsitsa na sa'a na in ña tsaki kue kua'a ka tukua sa'a na. Cha te su ña kavi ña kanu tsiniu kutuni ta in yo ku ña kua'a tsa'a ña sa'a stonchux kunka inilio, tsa'a ña ku kii ña ku ntaxita ko tachi ko yo yee nu ñayivi yo. Tsa'a ña kua tsiniu ko'on tokua kuchaso'o ko nchi kuni stonchux, tokua sna'a stonchux, sna'a ya nu tu'un ya nchi ku ña ku kuachi, nchi ku ña va'a, nchi ku ña va'a sa cha nchi ku ña ku kuachi ka ra kue tsiniu sa'a ña. Tsa'a ña wi cha ña uvi kua ntakua'a ko ta savi ya tsa'a ña sa'a ya kii ko nu ñayivi yo. Ña ka ku ña tsa'a ña kua ko'on ko, ko'on in nu kuchaso'o ko tu'un ya. Cha te kua'a na ra kue kunta ini na tu'un yo cha tonu cha na ki vichi ra kuntakani ña ku kua uvi ña nchi ku ña nchatu yo kue na tsinu ini stonchux. Tonu kue na kantsitsa tu'un yo. Vari ta kachi yo kantsitsa na tu'un yo ra yee na tu'un yo. Cha na kachi yo tsinu ini ña yee stonchux na kachi yo ra te tatu na ka'an tu'un stonchux yo nu na ra ko chiku ka na tu'un yo. Cha ña kua kuni a kacha ña kue kantsitsa na tu'un yo. Cha yo ra na kantsitsa cha su'a na tu'un yo. Cha ra kitsa na yee na tonu kachi tu'un yo. Cha na ka ka ku na ku ntatsa ko nu stonchux in kii. Cha ña ka ku tu'un kuni ntakani ña ku kua uvi yo. Cha tatu kue ntitsi kue na kunka tonu hora vichi. Cha kunkavi ña ku carta xina cha apóstol Pablo yo. Corintios capítulo 15. Kunkitsa ña ku versículo 50 ya 54. Ña ku ña carta, cha carta xina cha apóstol Pablo yo ña ku kua 15 yo ra kunkitsa 50 yo ra kuntsayu ncha 54. Cha ku sa'a ña ntakani ña sa'an ko. Cha sani kunkavi tukua sachila. Cha mee tu kueni ra sa'a tu kueni tu chi ra ka kuncheni nchi ku ña kachi tu'un yo. Tonu ño'o ku in ña sa'a stonchux ña kutuni ini yu. Cha kuni yu tonu ntakani ña tokua na kutuni yu nu kueni ña. Vari ntisanti tu kue nivi kue na kumi tonu tutu stonchux. A ntisanti tu kue nivi kue na kua'an in nu tutu kue na chaso'o na tu'un yo. Cha nti'i na tsiniu kuni tu'un yo. Nti'i na ntisanti tu na tsiniu kuni tu'un yo. Su tani kue cha in chichi ntakani ka su tani cha ka tsiniu kuni a. Ta in ta in hora ña tsiniu kuna ku tu'un yo. Vari ka'an tsa in kii ña kuntatsa ko nu stonchux in kii tsa ña kua ka'an. Su tantsi kuñu yo ra nti'a su ikani vi. Cha nu va'a vari saa ka'an tonu tutu cha tutu stonchux nu tutu cha apóstol Pablo. Na kavi ña tokua masa kani ka yu tu'un yo ra tokua na kuchaso'o ko ña. Na kitsa ko sivi mee tata Jesús na kavi ko ña ku ña 50 yo. Kachi cha apóstol Pablo yo sa: Yo ka'an yu ñani kue ña ku kuñu yo tsi nii yo cha ma nku ntani'i koi nu stonchux. Vari ña naa yo nku ntani'i ña kue naa kua kuntane'e. Cha yo ka'an yu in ña inka see ña kue nti'o ka ku kue na kunkusu. Te nti'o ka ku kue na kuntuu. Ña kunkitsa in nu ñulu in kuna ko ra in ntakaso ntichi nu lo. Cha ra in trompeta santi ku ña ku kunchaku. Cha kue na ntsi'i ra kuntachaku na. Kunkuku na in na kue naa. Cha mee ko ña kunta kuntuu ko. Vari tsiniñu'u ña naa yo ra ntakuntsitsi'a ña kue naa. Cha ña tsi'i yo ra ntakuntsitsi'a ña kue tsi'i. Te tani ku ña naa yo ra ntakuntsitsi'a ña kue naa. Cha ña tsi'i yo ra ntakuntsitsi'a ña kue tsi'i yo. Sara saa sana ku nketa tu'un ña ka kancha nti'i ña ku ña tsi'i yo. Cha ra ntui in ña va'a kachi tu'un yo. Cha sachila na kavi ña ra kachi cha apóstol Pablo sa. Primera de Corintios capítulo 15, versículo 50 al 54. Y esto digo, hermanos, que la carne y la sangre no puede heredar el reino de Dios, ni lo que se corrompe hereda lo incorruptible. He aquí os digo un misterio: no todos dormiremos, pero todos seremos transformados. En un momento, en un abrir y cerrar de ojo, a la trompeta final, pues la trompeta sonará y los muertos resucitarán incorruptible, y nosotros seremos transformados. Porque es necesario que esto corruptible se vista de incorrupción, y de esto mortal se vista de inmortalidad. Pero cuando esto corruptible se haya vestido de lo incorrupción, y esto mortal se haya vestido de inmortalidad, entonces se cumplirá la palabra que está escrita: "Devorada ha sido la muerte en victoria". Nisuakato yo sa'an chila. Cha ña kuu sa'an mee ko na yo ra tsini un ntakani ni toko luu na yo. Tono kacho ña, tono mee ña kue ni tsa'nu ña kuu tu'un sa'an chila yo, tono ichi ntakani xoo luu nu ña kue ntisa ni tu'un ko na yo. Tono yee kue na ra ni neta vi kue na tono ku'un kue na kua'an escuela kutu'va kue na. Ka'an na sa'an chila, kutu'va na, cha na kutu'va na va'a kutuni na kuu sa'an chila. Cha tono mee ra ntaa ni koo ni tsa'an yu kua. Kuu kachi yo ma tsa'an tu na yo, tsa'an yu te xoo luu ni tsa'an yu, tono ña kuu cuarto grado primaria ni tsa'an yu. Cha ña kuu sa'an chila yo na kacho ra ni kutu'va, cha ni kutu'va ka'vi, ña te kue ntsini yu nchi kuu ña kachia. Cha ña kuu ña ni kitsa ka'an yu tono luu sa'an chila ña ka'an yu vichi ra, ma ncha ta inka yu tsa'un uvi kuiya ncha sa sana ña ni kutu'va ka'an yu xoo ña ka'an yu vichi. Tsa ña kua tono kue kuu ka nu ntakani ña ri iin ña nta'vi. Cha ña tono sa'an mee ko ra, ña tono ta sa visto ña tsa ya xoo kuntaa ini yu ra ntakani tuku na yo. Cha ño kuu ña, ña tono kachi nta tu tono ma kuita yu ka'an tu na yo. Yee iin aplicación ña ku cha so'o ko Biblia sa'an mee ko, sa'an ñuu savi. Cha ña, tsa ña kua tono tsini kutuni no ña sa'an ko tono kua'a ta ra ni sa'an chila kutuni, kue kutuni ni toko nixi kuu ña kachia. Cha kua'a tuku na ra kue kutuni ni tuku toko sa'an ko ri kua sa kua'a tuku sa'an ko ntu ñuu tono kue na yucha, kue na ke kue ka'an ka tuku sa'an ko na yo ra ntsini na nchi kuu kue tu'un ka'an yo na yo. Cha tsa ña kua yo'o ntakani cha apóstol Pablo yo'o kachi ra ña toni kitsa ko ntani ra, ri ra ña kuu kuñu yo tsi nii ña, ña kumi ko nuu ñuu nchai yo ra, ño ra ma kuu ntani'i koi nuu Sto'o Nchuxi. Vari ña naa yo ra kuu ntivia ika. Cha nixi tono yee iin kitsa iin kii ra kacho sa kunu'u yu ko nuu Sto'o Nchuxi kacho. Cha nu va'a kacho kunu'u ko nuu Sto'o Nchuxi vari ta nti'i kii ko nuu ñuu nchai yo ra kuñu yo ra kunki te tsiñu. Cha ika kuntu'u ia ka. Cha ña yee ini yo kua kunu'u nuu Sto'o Nchuxi. Te tono kachi nuu inka tu'un ña xina, kua xina ntakani ta inka video ña inka sata. Cha ika ra kachi tu'un ka tsa'a ña kii kuntanchiko Sto'o Nchuxi. Cha kunkuchaka ya kue na ntitatu nuu ya kunkitsia. Cha saan ra kuntanee na iin kuñu ña kue naa. Kuntasama ko, kuntuu ko inka kuñu, kachi cha apóstol Pablo ka ña kua xina ka, cha kua uvi yo. Cha Pablo yo ra kachi ra ña, ña naa yo ra ma kuu ntani'i koi nuu Sto'o Nchuxi. Ña kue naa kuu ña ntanee ko nuu Sto'o Nchuxi, kachi cha Pablo. Cha ra sa na kachi ra sa ntakani ra iin tu'un ña inka se'e, ña kue nti'i o kuu na kunkusu, te nti'i o ka kuu kue na kuntuu, kachi ra. Nchi kuni ra kachi ra tsi tu'un yo? Cha ña kua xina ntakani ka ra kachi ra ña xina kue na ntsi'i, kue na ntitatu nuu Sto'o Nchuxi ka kuu kue na kuntachaku xina. Cha kue yo, kue na nchatu ii, cha ra kuntuu ko inka kuñu, saan ra kunu'u ko nuu Sto'o Nchuxi, kachi tu'un ka. Cha yo ra kachi cha yo tsa ña, ña kunkitsa iin nuu ñuu luu, iin kuna ko, iin ntakaso ntichi nuu ko. Cha ra trompeta santi'i ka kuni nchaku ña. Cha ntisaa nti'i tu kue na ntsi'i kuntachaku na, kuntuu na iin kuñu ña kue naa. Cha mee ko ra kuntuu ko, kachi tu'un yo. Cha vari tsiniñu'u ña, ña naa yo ra ntakuntsitsia ña kue naa. Tono kii kuntakoo ntisaa nti'i tu kue na tsa inka te tsiñu ka, cha kuntakoo na tsi iin kuñu. Cha kuntaki'in na espíritu, alma na ra kuntakuntsitsia iin kuñu ña kue naa. Ñakua kachi ra, ka'an ra tu'un yo. Cha sani tsini ñu'u ña tsi'i yo ra ndakuntsitsia iin ña kue tsi'i. Ña ku kuaxi na ndakani ra kachi ña kunkitsa iin kii ra, ña tsi'i yo ra kundi'a. Koo ka na kunku kii kunkitsi stonchu ra kundakoo ndisaa ndi'i tuna ra ika ra koo ka na kunku. Ndi'i na kuna ku ni ne'e koo ichancha. Te tundo'o ka yo kuña, tana satu'va ndantuku na stonchu ra ni kantsitsa na ntsio na tono ka'an stonchu ra kunkoo na tsi stonchu. Cha kuena kue ni kantsitsa ra, sani kunkoo na te nu satu ka kunkoo na. Ña kua ndakani tu'un ya. Cha tsa ña kua tsini ñu'u ña ku ndui iin kuñu ña kuena, cha ña tsi'i ka ra ndu ndakuntsitsia iin ña kue tsi'i. Saa sana keta tu'un ña kachi: Ntsitsio kua'an ni ña tsi'i vichi ra ndui iin ña va'a, kachi tu'un yo. Ño ku tu'un ndakani ña, cha apóstol Pablo tono nu ta kii ntsaa ra tu'un yo, ntsaa ra tu'un yo nu kuena Corintios. Cha kue kuña kachi a tani nu na kua'in. Vari tatu stonchu ko ra, stonchu ya ye, ichancha ku ya. Chaku ya ra chaku tu'un ya. Cha tu'un ya ra ka'an tu'un ya nu ko kii vichi. Cha tsa ña kuña ndisaa ndi'i tu ko ra tsini ñu'u kutuni no nchi tsa vi. Nchi tsa vi. Tono mera kachi yu saa, ña kundaa ini yu tu'un yo. Nu ñuu cha iyo ra nde kua'a kue nivi, kuena skua'a kue. Kuena ku kue ña doctor, kuena ku kue abogado, kuena ku kue ingeniero, kuena ku kue tanu so kue ña skua'a na, cha va'a vi. Va'a vi. Ña ra kuu kacho ña va'a vi, va'a vi. Soro te ye iin ña kuña kuni ndisaa ndi'i tu ko tsi na. Nchi so ku chun sa'a na nu ñuu cha yo. Choro iin ña kuña tsini kuna tsi na ku tu'un stonchu. Ndisaa ndi'i tu na ra tsini kuni na tu'un yo. Ndisaa ndi'i tu na. Su kuña ora kue kuña kacha ña kunka inu tutu tuna. Sara ña kavi, su ña kavi, ta iin ta iin yo. Cha ña ndu ta ko kutuni ini ko, ndanduku ko, kundaa ino tu'un. Nchi kuña ka'an stonchu no. Ño kuña tsini ñu'u kundaa ini ta iin ta ño. Cha nu va'a. Vari vichi va'a ye ko. Inka semana, inka yoo, inka kuia, ntsino nchi ku vatsi. Tono michu mini ra ña ye, ña iin tiempo ña tsatu ka yo. Cha ta iin ta iin kue, tono kue ta'an kue nivi na cho, cha sa stakoo na ñayivi. Koñu ka kani ndo. Ndi mancha ikani ra ndi koo ka ña kusa. Cha tsa ña kuña vichi ña ye va'a ko ra, ka'nu vi ña ndanduku stonchu ra, ka'nu vi ña kutuni no nchi tsio kunku'un ña ye ini yo ta kii ndi'i kio nu ñuu nche yo. Cha kutuni no ña kuano'o nditatu ko nu stonchu, cha kii kundanchiko ya ra kunkua'a ya ta'vi ra nu ko ña ndachaku ko. Sara koo tsi ya ichancha. Su ña tavi xini mee vi kuña ka'an yo. Saa ka'an chai nu tu'un ya. Cha saa ka'an chai nu ndisaa ndi'i tu'un kue, tono ña Biblia. Tono kachi ña kuancho'o kue nu Biblia yo ye ta versión. Tono ye kue ña kua'a nu ye. Choro te nu ndi'a ka ra kancha tu'un ña ndakani yo. Cha tsa ña vi tono ndisaa ndi'i tu kue yo kue na ka'an sa'an ñuu savi ra tsini kutuni no tu'un yo. Cha tatu kaku tu kue ni kue nivi kuena va'a kundaa ini tuku sa'an chila, cha kundaa ini tani ni xikai cha ña ka ku ña va'a. Cha te tono mera kusii ini na cho tono mera kusii ini yu tsa ña kuini stonchu ra sa'a ya inka kii ko nu ñayivi yo ra kuni yu sa'a ña kuni stonchu na yo vari tono stonchu ku ya ndakana yo to va ndakano tu'un ya yo. Ya tu mee kue ni ra kutuni ini ña ndakana stonchu ni ra, ndakani ni tu'un yo ra ña ka ku iin ña va'a. Sa'a ni ña sa'an mee ko, a ña sa'a ni ña sa'an chila, a ña sa'a ni ña inglés, a sa'a ni ña inka sa'an nixi so ka. Te tono tatu kutuni ni ña, ndakani ni ña. Cha tsa ña kuu ña tono vichi ra ntakani xo tu'un yo ña, tono yo ra, ña vatsi ko nu ñayivi yo te na ntakunaye Stonchux, na kantsisa ko nu ya. Vari vasu na kuu kuñu yo ra, ña yee ini yo ra ma kui. Cha tsa ña kua tono tsiniñu'u ña kuntaa ino tu'un yo. Vari iin kii ra kuu ntatsa ntitatu ko nu Stonchux. Cha ta ntitatu ko nu Stonchux ra, kii kuntanchiko ya. Cha saa ni kunkua'a ya ta'vi ya, ntakoo tuku ko. Cha ra koo tsi ya ichancha. Ña kuu kuaxina ntakani ka ra, ni kachi yu saan ña kue na kuntanchiko ka ra kunkoo na iin mil kuiya nu ñu'u nche yo tsi Stonchux. Cha vatsi ka tuku kue ña vatsi tono na ya'a tiempo ka. Cha ña tono nkuu chi tanti ña na kacho, vari ni'i ña ra ni inka nkutuni ino tatu na kusaka ña. Cha tsa ña kua tono kivi vichi ra ka'an yu tani ña ka'an cha apóstol Pablo yo'o, ña kuu ña Primera de Corintios capítulo 15 yo'o, versículo 50, 54. Tono yo'o kuu nu ka'an cha apóstol Pablo nixi vi ña ntisa kua'a ncho kua'a kue na, tono kue na tsini tu'un yo ra, ka'vi na cha tatu kue kuntaa tuku ini na ña kutunto. Cha ña kuni Stonchux, tsia kuni mee kuu ña na kuntaa ino nchi ka'an tu'un yo. Ñoo kuu ña tsiniñu'u kuntaa ini ntisa ntito ko, su ñoo ra su tu'un kana'a vi tono kua'a na ra ka'an na su'a, a ka'an na, ina su ña ka'an na ñoo. Sna'a ko nu na, sa'a ko ini xi kutuni ini na tu'un yo vari ka'nu vi. Cha ra tu ka'an tuku na sa ñoo ra koo chuin ka'an tuku na. Cha tenta na kitsaa iin kii ra kunka na nu nto'o na, kunka ana na nu nto'o na ka. Cha ika ra kuntata'vi ini na, chi te ika ra koo ka ña. Vichi ña kuu ntaxita ko tachi ko nu ñayivi yo. Yo'o kuu ña kuu sa'a ña va'a. Yo'o kuu ña sa'a ña va'a nu Stonchux. Yo'o mancha yo'o, tono kachi cha apóstol Pablo, kachi ra ña: Mee ra ni ntsika yu ña ni kakana yu nu iin yetu nto yo, ntsinu ña skua'a yo kachi ya. Tono sachila ra kachi ya ña: He peleado la buena batalla, he terminado la carrera, kachi ra. Chaka ra ntsika ra ntakani ra tu'un Stonchux. Kua'a tunto'o ni ya'a ra ra ntakani ra tu'un Stonchux. Ñaka kuu iin carrera kachi mee ra. Ñaka kuu ña skua'a ra kachi ra. Tono na ka'an sa'an, ña kua skua'a ko. Cha ntisa ntuvi yo kue na tsini tu'un Stonchux ra, mee ko ra ñoo kuu iin ña va'a xee ka skua'a ko nu ñayivi yo. Cha kue kuu ña kacha ña kaka ko 5 kuiya, 10 kuiya, 15 kuiya, 20 kuiya ja ra ta ntsinu carrera, a'an. Ñoo ra tsiniñu'u ko kunkaa mancha santi'i kii ko nu ñayivi yo, saan sana tsinu ko. Tono ña carrera yo kachi cha apóstol Pablo ka. Cha tono kue na kutuni ini ra kutuni na na kacho, cha iya tuku kue ta'an lo kue na kumani ka tuku kutuni na kacho ra, Stonchux na chinchee ntisa ntitu kue ni tono kutuni ini ni, saa ni ta'an kue tono kue yo, kue na ka'an sa'an ñuu savi yo. Cha tatu sa'a kue ni tono iin ña mani na kaka tu'un yo kuiin na kacho. Cha kuu chika kue ni iin xini ntalu, a kuu stucha tuku kue ni a, cha takua na tsaa kue tu'un yo nu inka kue na. Cha ra tu kuu ka'nu tuku kue ni sa'a ni ña, cha saa ni yee tuku ña vatsi tuku satava na kacho, vari kachi tu'un Stonchux sa'a ña, tatu kuu ka'nu ko ña kuu, tatu kuu ka'nu ko ña kuu tu'un, kuu sivi ko, tono mee Stonchux kachi sa. Cha saa ni mee ya ra kunkuu ka'nu ya ña ntakiin ya yo ra nu pa ya kachi ya. Cha tsa ña kua tono ña sa ka'an tu na kacho, cha ña to cho su'a kua tsaa tu'un yo nu kue tono kue nata'an na kacho, vari tono tiempo ña inka vichi ra. Ii kai tono tsa kue'e yo tsa nti'i tu ra. Na ko skatsa ko yuye'e na ra, va'a ka na kivo vari yu'u na na kacho. Cha ntaa ni ka'an na yu'u na vari tsini na tono nixi ka kua kai na kacho. Cha ni mee ko na tsini tokua ri ntui na kacho. Cha te tono tsio yo kuu ña yee ka ña kuu ña kuu ntakano tu'un yo nu kue na, tokua na tsaa tu'un yo. Vichi ña nuna. Tono ña kutuni ini mee vichi, tiempo vichi ra tiempo nuna vi, tiempo ña koo ntasi na kacho. Cha ra tu na ntakoo ña kiti kini nu ñu'u nche yo, ña kuu tachi yo, na ntakoi sachuin tsi kue chaa yo, na ntakoi tain kue tu'un xini kue chaa yo ra, kue chaa yo ra kuntiin kue ra tu'un ka ra kusaa kue ra vari ka'an kue ra ña va'a na kacho. Cha kunkasi kue ra ña kaka tu'un yo nu kalu yo. Kuntakiin kue ra tu'un, ntasatutu kue ra tono Biblia na kacho. Cha tsio ka ra vasu na kuni ka kucha soko tu'un yo ra nkuu ka tuku na kacho. Tono ka'an iin tu'un yo sa ña vatsi soko. Te su soko ña sta, su soko ña nchai vi. Soko tu'un Sto'o Nchuxi nkui nchi kii nkuu kui na kacho. Koo na tsini nchi kii nkuu kui. Te tono tiempo ña nchee yo ra tsa na'a kua ntasama kua. Te tsa ña kua tatu tono vichi ra iin ña tsa tsasia nuu ko kua ta kua skatsa ko yuye na kuna ntakano tu'un yo ra kue tsu na kana yuye na. Ña ku iin ña tsa na'a ña vatsi kue tono ña kuni sama kunko nu ñayivi yo. Cha kuntane'e ko tundo'o na cho tono ña kuna kua na tsa tu'un yo, tono kuni Sto'o Nchuxi. Cha kuni mee kua na tsa tu'un yo nu kue na, kue na ncha kuni tu'un yo. Cha na kuini na tu'un yo. Cha kue na tsa tsini tuku tu'un yo na kacho ra, na chaa ino kaka tu'un yo. Na chaa ino ntakano tu'un yo nu kue ta'an. Na chaa ino sna'a tu'un yo nu kue se'e ko. Na chaa ino sa kue ño. Vari ño ku iin ña va'a. Cha tatu ma saa tuku na kachi tuku ra, sani kachi tuku tu'un Sto'o Nchuxi ña tono kue nii kue na ra kunka kuachi nii na nu Sto'o Nchuxi sa'a mee ko ña ma ntakano tu'un yo. Ña kui ño ra inka iin tundo'o sata ntisanti tu kue yo kue na kutuni nu tu'un yo. Tatu ma ntakano tu'un yo kuni na ña. Cha ño ku iin tundo'o ña inka sata ko. Cha Sto'o Nchuxi na chinchee ta iin ta iin yo na kacho ra. Sto'o Nchuxi koo tsi ntisanti tu kue ni tono, ntisanti tu kue tono kue na kutuni ini sa'an yo. Ña ku sa'an Ñuu Savi yo. Cha tu kutuni ini kue ni ña ra, va'a vi. Cha ntani kua'a tuku kue na kuu tuku ña ku na ku amigo nu kayo na cho, cha kua'a na ra na sa'an chila ka ku tuku na. Cha ña kanu na kue ni Sto'o Nchuxi na cho tono. Su ña ka cosa ña nuvi tono mee ra ña kuni kua na tsa tu'un yo nu kue ntisanti tu kue tono kue na yo, kue na ka'an sa'an Ñuu Savi yo. Cha ño ku iin xoo tu'un lu ntatu'un tono ntakani vichi nti chaa so'o kue ni ta tsa'vi kue ni, ntisanti tu kue ni nti tsi na nti chaa so'o ra ta tsa'vi kue ni. Cha sava tuku na nku chaa so'o tuku chinu ka na cho, tiin kue ni tiempo ra ku chaa so'o ni. Cha ka'vi tuku kue nia, ntantuku kue nia, ka'vi nia, kua'a mee so kue nivi ra tsa kumi kue na Biblia ve'e na. Cha nta ta kua'an yu na cho na kuni yu ntee Biblia ra. Kantui, nixi ni kunia, ni kani yaka sinti ra. Mee ra nta tu tsiniñu na cho, vari ña ka ku iin tu'un ña tsiniñu ku ini ka na. Tsiniñu tono mee ra iin consejo yu kua kachi kua, tatu kumi kue ni Biblia ra, koo kumi kue ni iin nu va'a yee na kantui. Kaki va'a kue nia, ku ini kue nia, vari ika ku ña inka, yo'o ku ña inka ntii tu'un ka'an nixi ku, nchi sa ko nu ñayivi, nchi ko'on, nchi kunta tsa. Tatu koo tu'un yo na kacho ra nkuna nchi kua tsiniñu sa, tsa ña ku ña nku ka koo kue tu libro lu yo to nchi ni ko, vari tu'un ii lu vi. Cha ntaa na kacho tono kue nivi kue na kue ku ini tu'un yo ra, ku kina cha na ñu'u, ku kina skana na, ku sa na nixi ni ku tsia na cho, vari kuñaña na na kacho. Cha te tono mee ko ña kuntaa ino ña ku iin ña va'a ra tsiniñu ku ino tu'un yo. Ño ku iin ña ku kachi yu nu ña, nu ntisanti tu kue na kuntaa ini tu'un yo. Cha ña Sto'o Nchuxi koo tsi ntisanti tu kue ni, tono mee ra tatu kuni kue ni ña kakatavi ko tsa'a kue ni na cho, ña kachi ko oración na cho. Cha tu kuni kue ni ña ku kakatavi ko tsa'a kue ni, cha ku chaa kue ni iin ña tu'un lu nu kayo. Cha chaa kue ni tono nchi ku, nchi kuni kue ni ña ka'an yu tsa'a kue ni, tono ña kua kacho kakatavi ko na cho. Cha chaa kue nia, cha mee ra tiin iin tiempo yu ra ña ntakuntu ra ka'an yu na kacho tono ka'an yu nu Sto'o Nchuxi, tu va na chinchee chi tu ya tono kue ni tatu ya'a kue ni iin tono iin ña ku iin kii ña tsatu na kacho. Tono tiempo yee vichi ra nchi kua tsatu yo ña koo kue'e yo kua nti tsa tsika mi chumi. Cha yee na ra ña tsatu ndo'o kue na na cho, cha ño ku ña tono ño ni ku iin ña kuu saa, ño ku iin kuu saa, cha tono kue ntisanti tu kue nivi kue na tsini tuku yu na ntee yachi yo na cho tono área ña ku nu yee yu yo ra, tatu ña ku kaka kue ni ña ku tsa yu tono ntakani xoo lu ve'e kue ni ra kuu kutuki ña ra, su tundo'o kutuki tono ña ra, ña kuvi ña ka kua kuni Sto'o Nchuxi na cho. Cha sani ntuta'an yu ña tava iin tiempo lu, sani ntuta'an yu tono saa na cho, vari ni kuta ini yu ña savi. Cha ña ño ni ku xoo kue tu'un lu ña ni ku nti chaa so'o ko tono ña ku kivi chi, cha ntisanti tu kue ni tono ña ntisanti tu kue na nti chaa so'o, cha Sto'o Nchuxi chinchee ntisanti tu kue ni, cha kue na kunku chaa so'o tuku chinu ra sani Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni, cha sana ña tatu Sto'o Nchuxi kuya ntsa'a ka iin kii lu ra na ntachiko tuku ntakani tuku tono ña ku inka tuku kua tu'un lu yo, cha Sto'o Nchuxi chika va'a ntisanti tu kue ni, sana ntakata ko inka kii lu.